Đung vel, a mi ama jubăr chang he. Ngkoh nhong loi chương trình truyền hình ta kang Pakoh Pakoh he, ndao Báo a nhia Phát thanh Truyền hình Huế nê. Đung vel, a mi ama jubăr chang he. Ko xã ni bôn i tui đao vai, te klâng xã ân pưng đao hina lĕ ân tiê. Xã A Lưới 3 ma kua i tui wi kơrpeh ân lư rô, klung pruă tơmpă. Ân i bôn i tui đao tă, tŏ tŭ klâng phong trào, a jên bôn vai tâm pơrơ̆ ngkoh. Kŏ kŏ lư krang i tui, bi pruă ni lãnh đạo, i chỉ đạo, wi kơrpeh, đao cấp ủy, chính quyền mương. Klung, klâng i tui noh ngkoh. Kŏ đei wi i tui tổ chức chính trị xã hội ni a jên nê. Bi klong ngkoh, xã A Lưới 3, kŏ đei xã pakoh, mương pakoh mbiă ti kuê. Ân kua i tui bôn đao pahôm tâm bi tong ân tơrlang rơmoi. A jên i bôn đao tă parưh tŏ tŭ klâng noh, ân pơrơ̆ ngkoh a jên nê. Kua nhong ma kơmang âu. Ân ta kil ân đai ta lĕ ngai, lưng rơmang ân o djăp tŏ tŭ klâng tŭ noh đung vel. Tŏ ân sai ki tâu, ân đao lĕ moi tui lăm đung ân bôn đao cheng tâm đao bơh ân kidit, ân đia tŭ. Tơtong ân bôn tơrlang rơmoi, bŏ tui rơchung tă ta me tâm đung vel. Ta lĕ ngai ujor sơr, ân đao klâng tran nhân dân, ân đao mương a pakoh. Mương pakoh mbiă ti kuê, Pakoh, Ta Ôi, Kơtu. A nhia pakoh mương Juan, kŏ bôn i tui đao kơchăt khâm beng. Xã A Lưới 3, kŏ kua i tui bôn đao vai, tâm môi mương ân lư rô, tŏ tŭ klâng noh, ân tơrlang rơmoi. Ti lăt ân đia tŭ. Jên i bôn i tui đao tă, tâm klâng noh, pruă tơmpă, ân lư. A nhia ni bôn parưh. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đao xã A Lưới 3, kŏ đei moi tổ chức chính trị xã hội ân lư kaih a jên nê. Trong nhiệm kỳ 2024-2029 thì Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội của xã A Lưới 3, Mặt trận Tổ quốc xã A Lưới 3, đei tă lư pơrtăt, tŏ tŭ pruă ân ti ring kơmang. Pơrchung ý kiến, kơnêng noh nhân dân, ân lư kŏ đei tŏ noh, ân lư bức xúc đăng mương. Bi tong ngkoh, i pi pă tŏ Đảng, Nhà nước, jên i bôn ti ta lai hăng đia tŭ. Mặt trận Tổ quốc, a nhia klâng tổ chức thành viên, mă đei lư pơrtăt. Nong đa tui tâm ran rơchung, a lư kơrchăl, a lưng klâng ngành, klâng vel. Pachô rơchung nhân dân, i tơrlang rơmoi, i tă a vai tâm tơrmong văn hóa, ƀar kơđưng môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu, tuyên truyền tŏ tŭ ti kuê dân a jên bŏ đa tui bôn rơchung tă, tŭ klâng phong trào ân xây dựng, a nhia parưh mương, đăng mương. Mặt trận Tổ quốc xã kua i tui đao tă pĭ bêng tâm tŏ tŭ pruă ân tuyên truyền, i vận động, rơchung klâng tran nhân dân, parui kơnêng đor pŭk rva, parui pran ân lư bêng, tŏ khối đại đoàn kết toàn dân tộc. Mặt trận Tổ quốc, a nhia klâng tổ chức chính trị xã hội, parui kơrăng ân lư, tơrưng i tui klung pruă ân tuyên truyền, i vận động nhân dân tŭn tă chủ trương đo Đảng, chính sách pháp luật đo Nhà nước, đôn tă, a lư pưt kơrpeh, klâng chương trình hành động, kơchăt tâm lưng pruă ân parưh kinh tế, xã hội đăng mương. Làm lại những cái mà chưa làm được. Phát huy những cái giá trị văn hóa dân tộc mà đã làm trước đây. Tuyên truyền lại. I tă loi tŏ tŭ noh khet văn hóa. Kŏ đei noh ân o tă a vai tâm tŏng tơrlang rơmoi, ân tiă wi tui tơ tơrnơh noh mương he pă kŏ. Jên bi tong kŏ, păng tơme ma wi đa tui bôn đao chom, ma jên hôi đa tui mă bŏ, i bôn đôn đo, i tă pĭ khâm đung vel mương đa, ta lĕ ngai ujor rưh. Kŏ tŏp ti kuê ân pô ka suê, kŏ he kŏ đei wi đa tui trách nhiệm, i pi pă tŏ a lưh loi, a lưh mo kơrpeh ngkoh, a đao klâng ti kuê klung vel. Jên ta por, i bôn pasơr pi jong tâm chất lượng, kơrpeh ân giám sát, a nhia phản biện xã hội, i tă a lưh dân chủ, nong i bôn rơchung tă tŭ pruă ân xây dựng Đảng, Nhà nước, a nhia hệ thống chính trị. Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã A Lưới 3, a nhia klâng tổ chức thành viên, kua i tui i bôn parui dân chủ, i tă a lưh pơrtăt vai trò đại diện, ƀar kơđưng quyền, a nhia lợi ích hợp pháp chính đáng noh nhân dân. Mặt trận ma kua i tui i bôn đa rơchung tưng hung, i jel ý kiến, ân góp ý xây dựng klâng văn kiện đại hội, klâng chủ trương nghị quyết noh Đảng, Nhà nước. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã A Lưới 3, a nhia klâng tổ chức thành viên, kua i tui phát động, i đôn tă klâng phong trào, cuộc vận động, a jên i bôn i tui a ưn, klâng tran nhân dân thi đua sáng tạo, tŭn tă wi kơrpeh, klâng cuộc vận động ân pưt, phong trào thi đua yêu nước, a lưng klâng klong ân tă ân lưh rlăng. Bôn rơchung tâm klâng ti kuê ân tŭn tă. Pưt patroi, tŏ tŭ pruă ân i bôn đôn parưh kinh tế, xã hội, tă a vai đung vel, ta lĕ ngai ujor rưh pi lưh. Nhằm để tuyên truyền, vận động cho bà con nhân dân một cách hiệu quả nhất và thông qua các cái buổi họp thôn hoặc họp ban, họp ngành. He đei lăi teo âu, he rơchung pachô nhân dân klung đung vel ni bôn tă, a lư pơrtăt ri tŏ tŭ klâng noh, ni bôn đôn vận động, klâng phong trào, ân lư, kua tŏ ân ta por ti kuê dân bôn chom tŏ tŭ noh ân lơi, noh ân lư kaih, tâm đa klâng cuộc vận động, klâng phong trào ngkoh, kua tŏ ân ta kil tâm pơrngih. Bi klong ân bôn đôn tă, ma đei tŏ i tui ngă lưng ti kuê dân. Tŏ ngkoh, đung vel, đei wi i tui ntŭ ân lư rô, wi klam ti kuê ân lư rô, jên klâng ti kuê bôn chom tŭn soi. Công tác an sinh xã hội, vì người nghèo, nong đa tui bôn đôn tâm ran. Mặt trận Tổ quốc xã A Lưới 3 ma kua nong i bôn đa tă a vai quỹ vì người nghèo. Pachô rơchung tâm klâng a wal tài chính ân đai. Jên a wi đa tui bôn por tâm Tết a đa ti kuê ân kidit, i trao học bổng, i por parưh pruă tơmpă. Nơm te ngai 1 kơ se 7 kuma 2025 tŏ neh, Mặt trận xã ma kua ư tui ƀôn đa pơrchung klât 350 triệu đồng. Iăn i ƀôn ư tui đa jon patŏ đa klât 1.000 suất quà. I por parưh tâm prŏ tâm pă a đa ƀoh ăn kidit, a đa klâng amon học sinh đăng xã tăk liep tâm kuma ăn học tâm me. I por ƀar suất sinh kế a đa ƀoh ăn kidit wi kơrpeh 20 triệu đồng. I por ƀar a ƀoh nạn nhân chất độc da cam 5 triệu đồng. Chứ em cũng là bên Mặt trận xã có là hỗ trợ cho em là 60 triệu, rồi hứa cho em là 10 triệu tiền đổ đất để nâng cao lên. Kua wi xã por, wai kơpăk kơ yŏk kơ wi ti ƀôn tăm lăm đung ăn khâm. He lui ơn xã, đa tâm ran lăm jin ni. Ti keng kô, klâng tổ chức chính trị xã hội thành viên ma kua i por, rchung por tah tâm a đa hội viên, đoàn viên, i ƀôn i tui patŏ tâm a đa nhân dân, klâng a wal vốn vay, jin i ƀôn i tui tơlah tâm prŏ tâm pă, học nghề, i đầu tư parưh tâm prŏ, ăn tân têk tân têng, tơrnoh tơrbê, ti chiăm pơnăn. Jor săr tơlăt ngot kidit khâm bêng. Ta por ư tui a lưng cấp ủy chính quyền ta tui pli tâm prŏ tâm pă na parưh kinh tế xã hội, khâm bêng an sinh xã hội đăng mương. Neh, kua mô hình ăn i chem buai lông, đa a chai Hồ Văn Phúc, môi nông dân hội viên cựu chiến binh xã A Lưới 3. Kua wi ti ƀôn đa chom, a nhan hôi tŏ tŏ prŏ tâm pă ni ta. A chai Phúc kua ti tal tâng ka, i parưh mô hình ăn i roi buai. Tơro halar đa lư jin. Kơrpeh kinh tế u đong patŏ ma pa wi. Mô hình đa chai, u ƀôn ti đa wai tâm rmai lư ro, a đa klâng ti kuai, pok nhong, tun ta soi. Thì bản thân là không ngừng phấn đấu. Trước tiên là tạo thu nhập cho gia đình, sau đó là cũng giúp đỡ bà con. Thứ nhất là tạo cho họ công ăn việc làm. Mô hình ăn i roi buai lông, bia lar đa nda hồ thủy điện ngkư ngkoh, kua mô hình ăn tô pi tui đăng xã đăng hiên. U ƀôn ti đa wai mô hình neh, kua wi ti ƀôn đa tâm ran đa klâng đoàn thể đăng mương. Bi prŏ ăn wi ti ƀôn đong patŏ vốn vay, i hŏk soi tâm mô hình. Toi ta, mô hình ngkư, ma lư o, wai klâng ti kuai ăn tô pok nhong jin i cho ta soi. Ti pang kô, Mặt trận Tổ quốc xã A Lưới 3, lư nong ti ki chok ta tâm tô prŏ ni vận động nhân dân ni xây dựng prăk tơrmong văn hóa. Nong chăm tâm ran chính sách, a lưng a ƀoh thương binh, liệt sĩ. Lư pơtăt ti ƀôn đa ta phong trào đền ơn đáp nghĩa. Rchung pachô nhân dân, rchung ta bảo hiểm y tế, a nhà bảo hiểm xã hội, i chăm tô tô prăk giáo dục, i parưh tâm ma war nhân lực. Rchung bar kadưng môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu, i chil ta đar tâm tội phạm, tệ nạn xã hội, bảo đảm an toàn giao thông, khâm bêng an ninh trật tự. Ăn lư rong kô, kua tô i Ngày đại đoàn kết toàn dân tộc, i ƀôn ti đong ta, ta kuma, i ƀôn ti đa wai tâm rmai ăn lư o tô khet tăng văn hóa. Wi klâng nhân dân rchung ta, ki chăt tâm lưng a riau a za khet tăng, a lưng ăn wi ti ƀôn đong đo tâm khet kơrpeh văn hóa, na mương Pa Cô. A lưng ăn ƀuih wi ti pit prăk. U ƀôn ti đa wai tâm pâng jơ lư rlang, rlang rmoi, klung rpuk rwa. Thì duy trì lại, thì chúng tôi cũng cố gắng để học tập, sau này là truyền cho con cháu. Bây giờ là He ku iêu aja, wai himal tepang teme i bon tâm đung ka đưng tâm tŭ tŭ klâng noh ăn o djăp khet văn hóa tŭ tŭ tinh thần ăn tơlang rơmoi, i ta a wai tâm mưng đa o djăp. Nưm wi pơrơ ngkoh, ku đung wel ma i bon parư, sa ma khâm bêng. Koi koh, klâng tổ chức đoàn thể, ngkoh i rchŭng bô, jêng i bon i ti đung ta pê bêng đung wel he. Parui vai trò ăn i ta la, tinh thần ăn tự quản nau nhân dân, i xây dựng đung wel, tơlang rơmoi, sai kê tâu êm o. Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã A Lưới 3 ma kua i ti rchŭng lưng klâng cơ quan ban ngành nong đe ti bon đung patroi pernai perlai. Bi ăn i xây dựng tiêu chí ăn i tơlang rơmoi, sai kê tâu êm o. Jêng i ta pernil, klung pruă ăn i xây dựng, ban hành khung tiêu chí, ndau Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Lưng koh, rchŭng tâm lưng klâng tổ chức thành viên ăn lư nong đe ti i pi patô, i pachô klâng trơn nhân dân, i parui tinh thần tự quản, i xây dựng đung wel tơlang rơmoi, sai kê tâu êm o. Pachô ăn i parui ti quyền ăn i ta la, ndau nhân dân, klung pruă ăn rchŭng tâm mot, tâm tŭ tŭ klâng noh, ăn quản lý nhà nước, giám sát pruă tâm pă, ăn đo klâng trơn cấp ủy đảng, chính quyền mường, kê chặt tâm lưng phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng. Ban công tác Mặt trận tại khu dân cư Y Reo nói riêng luôn phát huy tốt cái vai trò trách nhiệm của Ban công tác Mặt trận, nắm chắc các chủ trương đường lối của Ban công tác Mặt trận thôn Y Reo kua đe nong đe ti kê soh ta tâm tŭ tŭ klâng noh pruă, jêng i bon i ti pơrchŭng pran ăn bêng đo ti kue dân he. Klung koh, klâng noh pruă, bi kinh tế, bi xã hội, đe nong đe ti ti kue dân tâm ran. Đa koh, đe wi krepeh ăn lư kai, klung pruă ăn plih đe ti i bon đo ta. Klâng mục tiêu ăn xây dựng đung wel, lăng ăn pưt koh, kôi xây dựng xã ta lơi ngai u jor sơr. Klung tinh thần tăm me, nhiệm vụ tăm me, jêng bon nong đe tui bon đă tăm me tâm tổ chức bộ máy, nội dung phương thức pruă tâm pă ân i tă, pơsăr pơjong tâm năng lực đội ngũ cán bộ mặt trận klâng trơn, tun tă klâng nghị quyết, đề án, quyết định ndo Trung ương, Thành ủy Huế về sắp xếp, tinh gọn tổ chức bộ máy, hoạt động hiệu lực, hiệu quả. A lưng koh, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã tun tă kiện toàn ban công tác mặt trận, bi klong nê pơsăr pơjong chất lượng, năng lực hoạt động, bi tong hội nghị ban công tác mặt trận tô̆ tu đung vel, o lư kray, tinh dân chủ, khách quan, trí tuệ anya trách nhiệm, u đă a wai tâm tŭ ân lư rô, nô rlom, tin tưởng, rlăng tâm klung nhân dân. Như vậy là làng Cân Tôm là trước đây là rất đoàn kết, rất là tốt, nhưng mà muốn xong công việc này. Đăng vel Cân Tôm, kô wi đei khe tơlang klung klâng tui noh pruă tâm pă. Ta tun neh, moi phin koh, kô đei wi đe tui mặt trận, wai he kăndĭng koh, đei nong đe tui bon đung parui klât koh hă đê. Klâng pa pruă koh, kua jư tui u đung patô̆ tâm kyrpeh ân lư rô. Ten neh nô Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã A Lưới 3, anya klâng tổ chức thành viên ma kua jư tui bon đă kil tăm me nội dung klong pruă ân i tă. Parui kiên ân i tă la rchŭng a wai tâm moi lom rpuk rwa. Pachŭng a wal ăn trưng tâm klung ăn chir ta đal thiên tai, bi khâm an sinh xã hội. Klâng cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước, i bon i tui đung ta patô̆. I bon i tui pajor tinh thần ân i tơlang. Ta por bêng bêng bi khâm tâm Đảng, Nhà nước, nhân dân. Đă a wai tâm kanuat ân i tă pipli. Klâng noh ân i parưh kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh. Tun tinh thần Nghị quyết 54 NQ/TW anya Nghị quyết 11 NQ/HU ndo Huyện ủy A Lưới ăn tiê, bi pruă ân i pachar bi khâm ngot kidit. Và chúng tôi cũng sẽ xây dựng một cái đội ngũ mặt trận cơ sở vững mạnh, ở trong đó các tổ chức thành viên hoạt động đều và phương châm của chúng. Pruă tâm pă ân kua jư tui bon đă kuat rangôk ndo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã A Lưới 3. Kô đei lư pơtăt jư tui kê chok tă. Klung koh, moi klung klâng noh kanuat ân pưn koh, kôi xây dựng xã A Lưới 3 prih chuẩn nông thôn tăm me klung kơ mo 2030. A lưng tinh thần ân i tơlang, ân lư rlăng đe tui i bon đă tơlăt đĭ tuh, jên bok đe tui i bon jor săr. Cán bộ đảng viên anya nhân dân xã A Lưới 3 đei lui tin prih đe mương bon tă. Đok koh jư tui noh ân u đă pahôm tô̆ tô̆ pruă ân kê chok tă ndo xã A Lưới. Ta por đe tui moi phin, i bon đe tui đă tă ndo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Huế, nhiệm kỳ 2025 - 2030. A lim mo kyrpeh ndo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã A Lưới 3, kô đei moi pernil ndo noh ân i lãnh đạo, i chỉ đạo, wi kyrpeh ndo cấp ủy mương, klung tong ân i tă klâng phong trào, klâng noh pruă. Bi klong kô, u bôn i tưi đa pahôm tâm tô̆ ân lư tâm ran ndo Thành ủy, Ủy ban nhân dân, anya Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Huế a lưng mương a Pakoh, mương Pakoh Mbiă Tikuê ân i tông đài, anya kă thành phố ân i tông bok. Đong kô, pưt i tưi u bôn đo tă pe bêng, anya ân lư tin tưởng ndo klâng trơn nhân dân đăng neh a lưng klâng quyết sách, a lim mo noh kanuat, klong ân i đong tă ndo đại hội đại biểu kơntưk 17, nhiệm kỳ 2025 - 2030 ndo Đảng bộ thành phố Huế trực thuộc Trung ương. Đung vel, ăm yi ama Jober Chang He, mương a Pakoh, mương Pakoh Mbiă Tikuê thành phố Huế, ân đong ân lư rô i tưi, a lưng a lim mo i tưi kyrpeh ân i bôn i tưi đo tă parưh, krai klong. Đok kô, u dô ân i hôm tô̆ tô̆ pruă ân i lãnh đạo, i chỉ đạo ndo Tỉnh ủy, bơ tô̆ tu Thành ủy Huế. Klung klâng noh kanuat ân i bôn đong tă, u bôn i tưi đa patô̆ tâm ndo đại hội đại biểu kơntưk 17, nhiệm kỳ 2025 - 2030. Cán bộ đảng viên anya nhân dân đăng tu mương Pakoh Mbiă Tikuê thành phố Huế đei lui tin tâm bi tong kơloh tâm me, ân lư jor rưh, đei tô̆ tưi a lưng đung vel a jêh nơh. Nkô hai nhông mo kơmang ah. Huyện A Lưới kô kuai i tưi moi klung 74 huyện ân kidit toàn quốc kơloh kơ mo 2021 - 2025. A lưng kô, đei moi klung 22 huyện ân kidit toàn quốc i bôn i tưi ưu tiên đầu tư, i por jên i bôn i tưi tơlăt đĭ tuh. A lưng kyrpeh ân i bôn đo đầu tư ân lư, Thủ tướng Chính phủ kuai i tưi đo kalư huyện A Lưới tơlăt kidit kơ mo 2024 tun bi kiding số 702/QĐ-TTg, i ngai 22 kơ se 7 kơ mo 2024. Kô wi đe tưi i bôn đo tâm ran ndo Trung ương, Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh, a lưng ân tun por te klâng sở ban ngành đoàn thể ân trơn tỉnh. Ten neh nô, kô kua jư tưi ta por huyện A Lưới tơlăt ngot kidit. Klung kô, ân lư kô đei te trưng ndo Tỉnh ủy tỉnh Thừa Thiên Huế, nhiệm kỳ 2020 - 2025. Đon neh u bôn i tưi đo patô̆ lư khâm bêng ndo klâng trơn nhân dân mương Pakoh Mbiă Tikuê ndo A Lưới a lưng klâng chủ trương chính sách ndo Đảng, Nhà nước, a ndo mương Pakoh Mbiă Tikuê anya mương a Pakoh. Bác cũng cảm thấy là rất vui vẻ, mà xứ Mường cũng rất vui vẻ, con người mình cũng rất vui vẻ. Đó, là vì mình làm thành công rồi, thì xứ Mường là sẽ là vui mừng. Ingen neh mương đa wi khâm kena perjeh, i pok tum mo ma đei wi điện, prat tơmong nong tikuê dân đei pưt takil. Koi wi Đảng, Nhà nước đa tâm ran, bai dân he ma bưi nang tui đê tuh. Koi kô, dân he hoi neh, nkoi kơ soh ta. Klât nkôh, jên i bôn đa ta a waih tâm đung wel, ta la ngai bôn jor sơr, jên bưi nang nhôp lom Đảng, Nhà nước. Để thực hiện thắng lợi các cái nhiệm vụ và mục tiêu đề ra, chúng tôi đề ra các giải pháp hết sức cơ bản, trong đó tập trung Klâng mương đăng A Lưới, kô đei klâng noh ân takil, a nhăn jor rưh. Kô ten wi pưt i tưi bôn đa tâm ran, đo trung ương, đo tỉnh, lưng tô̆ thành phố. Wi hội bôn tông nhiệm kỳ 2020 - 2025. Kô đei nhiệm kỳ ân pa kluh, bi klâng noh, ndo mương Pakoh Mbiă Tikuê A Lưới. Đung parui tâm a lem ma kơpeh nkôh. Patô̆ tâm tu đại hội kơntưk 17 nhiệm kỳ 2025 - 2030, ndo đảng bộ thành phố Huế. Cán bộ đảng viên anya nhân dân mương he, a Pakoh. Đei lư tin tưởng, tô̆ ân jor bêng, plih bôn đa ta, tâm klung pruă, ân i lãnh đạo, i chỉ đạo, i parưh klâng noh. Ân lư, kô đei tô̆ klâng mương a Pakoh Mbiă Tikuê. Tô̆ tơdi kuma 2024, klâng mương te huyện Nam Đông ân tiê, kô đei wi 7 tơ nên 9 să, ân kua plih nông thôn ân tơ me. 2 tơ nên 9 să, ân plih 19 tơ nên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tơ me. Iti ngangu, chung ka đăng mương ne, u đa ngăi pli nông thôn ân pme. Đa koh jư tui kơpeh, ân lư pưt, ân đo huyện Nam Đông ân tiê, ân tông đai, ân nhăn tŏ sự lãnh đạo, chỉ đạo, klung chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn ân pme, ân đo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, kơloh kuma 2020 - 2024. Kơpeh ne, u đong mương Pakoh Mbiă Tikuê Nam Đông, wan tŭ ân lư rô tơral, bi pruă ân i ƀon đa tă klung chương trình mục tiêu quốc gia. Ten i ƀon i tui đa rchung mơi lom, ân đo klung trăn nhân dân, ân nhăn wi kơpeh tâm đo klung noh pruă tâm pă ân tă. Klung chương trình dự án đăng ne, kơ kuă jư tui ƀon đa pha troi, jên i ƀon i tui đa phi pli tâm phi rơ̆ng koh. Tâm koh, i ƀon i tui đa phi khâm tâm tŏ ân tin, ân đo tikuê dân hè, a lưng Đảng, Nhà nước. Ân lưng koh kơ tŏ sự lãnh đạo, chỉ đạo, ân đo Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế a suôi, ân nhăn Thành ủy hoi ne. Thay đổi rất là nhiều. Rồi phát triển, về tốc độ phát triển này là của tỉnh nhà. Tikuê mương Pakoh, wi păr a tơmong ân jor rơh klât koh. Koh ƀơi năng tui địa tu. Wi koh, koh lư jư tui nhơ klung cấp ủy Đảng, chính quyền, ân đo tâm pran aja. Klung chính sách, wi đu tui ƀon đa tă lư krai, ân nhăn tikuê dân ma tŭn mơi lom, ƀok tâm a lưng klung chương trình, lưng klung trăn, jên i ƀon i tui đong tă tâm noh pruă ân wi kơpeh. Cảm ơn Đảng, Nhà nước. Đây là theo chủ trương chính sách là đối với đồng bào là dân tộc thiểu số là phải nói là ưu đãi, ưu tiên tất cả. Tikuê mương Kơ Tu i ƀon i tui đong đai chính sách đo Đảng, Nhà nước, đo chăng tâm đa to, ân tông đai, ân nhăn klung mương a Pakoh Mbiă Tikuê ân tông ƀok. Klung koh, ân koi pi tŏ tŭ pruă ân lãnh đạo lư krai, lư krai chet ân đo Tỉnh ủy, lưng tŏ Thành ủy, cấp ủy mương. Klung tâm noh pruă. Teng koh tikuê mương hè, ma i ƀon i tui đa pơđai tâm tŏ tŭ pruă tâm pă. Kil pơđai tâm tŏ tŭ tơnoh tơbet, pơnăn ân chiăm. Wi đa ân đai ân chen. Wi điện, wi kơna pơjeh, i ƀon chăm tâm tŏ tŭ chăm sóc y tế, i ƀon học hành. Lĕ mâu kơpeh hăn kuă jư tui, ân đo mương a Pakoh Mbiă Tikuê thành phố Huế, ân ten na hê nô i ƀon đa vai jư tui, te sự lãnh đạo, chỉ đạo, klung noh, klung pa, ân nhăn klung tâm noh pruă tâm pă, ân đo Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế, lưng Thành ủy Huế. Klung noh pruă i ƀon i tui đa tă pê ƀen, tâm tŏ tŭ a pa mương koh, mương Pakoh Mbiă Tikuê, năm ân tơring, tâm a lưng hoi a suôi koh, koh kuă jư tui đa vai, ta kil lư ƀen. Te môi mương ân wi tui tỷ lệ a ƀoh ân kredit lư a jong, ta plên 49,98 phần trăm, tŏ ân tiăt kuma 2021. Klung mương A Lưới ma kuă tui siar, năng jol 14,34 phần trăm, tŏ tơloi kuma 2024. Mương A Lưới, wi cơ sở hạ tầng ân lư aja. I ƀon i tui đầu tư kơna pơjeh, ân pok te să neh tŏ să ti. Wi klung trường học, trạm y tế, đung khet tâm văn hoan tâm me. I ƀon i tui đa parăp tâm a đor puk rva. Tơroi na tơnă tikuê, tơloi kuma 2024, koh klât 40 triệu đồng ma kuma. Ân nhăn tŏ kuma 2025, wi chỉ tiêu ân pli, ma klât 45 triệu đồng, ma nă tikuê ma kuma. Mà nổi bật nhất là cái cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh và cái phong trào không để ai bị bỏ lại phía sau. Klung tổ chức đoàn thể xã A Lưới 3 đơi kơ sŏk tă pơngă pran, jên i ƀon i tui đong pacho nhân dân kơ sŏk parưh pruă tâm pă, rchung tă klung phong trào, jên i ƀon i tui ƀok, ƀon tui lăt địa tu, ân nhăn jor sơr. Klung koh, tơkă ân tâm pran đo Thành ủy, Ủy ban nhân dân, ân nhăn Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đo thành phố Huế, klung cấp ủy đảng, chính quyền, tổ chức đoàn thể xã A Lưới 3 đơi đong parui tinh thần, ân kil ta me tâm chinh tô, jên i ƀon i tui đong tă, a lưi pơrtat i tui, tŏ tŏ klung noh pruă tâm pă. U đong patô tâm mục tiêu xây dựng xã A Lưới 3 plih chuẩn nông thôn tâm me, klung nhiệm kỳ 2025, 2030. Lưng a pa Nam Đông, ƀok tâm lưng ân wi đu tui ƀon đa tâm pran đo Tỉnh ủy, Thành ủy, lưng Huyện ủy, Đảng ủy, klung xã, klung a ƀoh, ân nhăn nhân dân nơm mương, ƀon rchung pran, mơi lom i tui ƀon đa tă pê ƀen tâm tŏ tŭ pruă tâm pă. Tâm pran tă ro, kil patôi tơnoh tơbet, pơnăn ân chiăm wi kơpeh kinh tế a jong, jên i ƀon i tui pa sơr pơjong tâm tơroi, thin tŏ tŭ pruă a tơmong. Tike ngkoh, tui koi dân ma kuai tui buôn nong parui trưng tâm pran tă klâng nuih prŏ tâm pran wi trách nhiệm đo tui koi dân klung neng xây dựng nông thôn neng tâm me. Ƀiălah ngkoh, tŭ tŭ đi kuma 2024, xây dựng 9 tene 9 xã plih chuẩn 19 tene 19 tiêu chí nông thôn neng tâm me. Neh jư tui trưng, jên klâng xã tâm me, tŏ nkuăch tui buôn sáp nhập, tŏ tua nga mương koh neh. I buôn tui đung patŏ, tâm tŏ tŏ kanot, npưt, klât ngkoh, đo nhiệm kỳ 2025, 2030. Và đặc biệt là những cái chỗ mà quy hoạch để cho nó có hiệu quả và nó cũng có những cái định hướng đúng hơn. Nhiệm kỳ 2025, 2030, Đảng ủy xã Khe Tre đo kuăt mục tiêu ăn dơi tă, koi xây dựng xã Khe Tre ăn tâm me, ma plih chuẩn nông thôn ăn tâm me, wi cơ cấu kinh tế nông lâm nghiệp anh nhà dịch vụ khâm bênh. Wi tơroi tơnă tui koi klât 60 triệu đồng ma kuma. Wi kết cấu hạ tầng ăn tơli. Jên buôn plih mục tiêu ngkoh, tơntia ăn ta por na trung ương, na thành phố, kơ xã Khe Tre ngkoh buôn parui trưng đa to, jên wi tui buôn nong parui khâm bênh klât ngkoh. Đại hội lần thứ 17 của thành phố thì mong muốn của cán bộ, đảng viên và nhân dân của xã Nam Đông đến đại hội là Cán bộ, đảng viên anh nhà nhân dân xã Nam Đông đơi ngăi pran ni tin tưởng ta một, tâm tŏ ăn lư krai, jư klung lãnh đạo, chỉ đạo đo Đảng bộ thành phố Huế, nhiệm kỳ 2025, 2030. A lưng ngkoh, xã Nam Đông cô đơi đo măl, nhiệm kỳ 2025, 2030, xã đơi buôn ni tui đo vôi tŏ ni tâm pran klât ngkoh đo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, klung pruă ni buôn đo tă pơjơ kết cấu hạ tầng, tă pơbêng tâm tŏ tŏ pruă ni kil cơ cấu nôm tơnoh, pơnăn ni chiêm. Jên klâng mục tiêu ni xây dựng xã Nam Đông tâm me plih buôn tă, patroi phin, tŏ tŏ pruă ni tă a wai mương a pa koh, mương pa koh mbiă tui koi thành phố Huế tălơi ngăi ujot rưh. Klâng trăn nhân dân anh nhà cán bộ, đảng viên mương a pa koh, mương pa koh mbiă tui koi thành phố Huế, kuai kơ jŏk tă, a lưng tỉnh Thừa Thiên Huế hoi a suai nhà thành phố Huế hoi neh, klung pruă ăn ni tă a wai tâm đung vel mương đa, tălơi ngăi pơrnha sŭk o jăp. Koi koh, ăn lư lư i tin, patŏ, bi noh, ăn lư lư ta kil o jăp. Lư i tin tâm bi pruă ni lãnh đạo lư krai, anh nhà wi kơpeh đo Thành ủy Huế, nhiệm kỳ 2025, 2030. Đo cán bộ, đảng viên anh nhà nhân dân đăng neh, cô đơi noh ăn lư đo hôm a jê 5 kuma ăn lư o jăp, đo kinh nghiệm ăn tâm me, ma tŏ tâm a lưng mương a pa koh a jê nư. Đung vel, ăm nhi ama jô bar chang he. Nhiệm kỳ 2025, 2030, u buôn ni tui đo pô hăng ngô, thành phố Huế, a pa koh, klâng ni tui mục tiêu ăn lư buôn đo parưh ta me. Klung koh, mương pa koh, mương pa koh mbiă tui koi, cô đơi ma kanot, ăn lư a jê nư. A lưng ăn tiă lư đơi tui tin đo dân he, Thành ủy Huế, nhiệm kỳ 2025, 2030, đơi lư nong đơi tui, anh nhà pruă ăn lư ngkoh, a lưng ăn lãnh đạo, chỉ đạo, a jê ni buôn đơi tui đo tă tơl noh pruă, đơi lư wi kơpeh a jê nư. Chương trình truyền hình tê kang Pa Koh, Pa Koh he tŏ neh koi ntiăt jê nư. He lư ơ ni pe plơi nhŏng, ta tŭ ni nhŏng lơi a, ơ pe nư.